Ā, te mea maoro tā mātou tīaʻi noa ra te parau tūʻite. Nō te mea, tē vai ra hoʻi terā parau tūʻite mātāmua, e parau nehenehe paʻi parau, parau tūʻite tāmata ra paʻi terā. Nō te mea brevet d'éducateur polynésien de vaʻa. Mai, tāʻu feruri, nehenehe parau e, comme, nehenehe paʻi ʻua rave te ʻohipa. E tā te tārena. Teie nei, nehenehe haʻapāpū teie nei, nehenehe atoʻa haere te mea fenua Farāni, ʻaore rā nā te ara. Faʻaʻite atu tō mātou ʻite nō te pae hoe vaʻa. Terā te maitaʻi, terā te maitaʻi. I ō tātou nei rā, tē hōroʻa nei ʻoe i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, e riro tā tātou mau pīahi, ānei te haʻapiʻiraʻa tuatahi, tuarua. Parau mau, tē vai ra hoʻi te mau tuatahi, feiā nehenehe roa, mau tuarua. E tē vai ra atoʻa feiā taureʻareʻa nō te mau tuhaʻa ʻoire. Feiā ʻaita paʻi haere atoʻa te haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā e te ʻohipa. E tē vai ra atoʻa te feiā huma, ʻau haʻapaʻo teie nei, faʻaineine atoʻa vau nō te hoeraʻa, nō te pae, nō te hoeraʻa ātea. Nō te mea, nō te ao, te ʻāvaʻe tiunu tē haere mai nei. Tamatoa, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa te parau nō te vaʻa i tō tātou fenua nei? I ʻō atoʻa i te ara te mahana éducateur, e parauhia nā te reo farāni. ʻAe, nehenehe parau e, ʻohipa maitaʻi nō te mea, e tae mai, ʻia nō teie nei noa, e mea maoro teie nei. Mai te rahi noa ra te feiā nehenehe hōroʻa tō rātou ʻite, mai te mea iā mātou, éducateur. E haere tauturu, tauturu haʻapiʻi, nō te mea terā tā tātou tūʻaro, tūʻaro māʻohi terā, nehenehe parau e nō tātou ʻo te tūʻaro. E ʻere nō te pae nō te mea hoeraʻa, nehenehe parau mai tā mau hoeraʻa rarahi, mai Hawaiki Nui mā, mai terā. ʻAita, nō te pae atoʻa, nō te haʻapiʻi nō tō tātou mea, nehenehe parau, taʻere. Terā te mea faufaʻa roa. E nō te pae atoʻa te mau, nehenehe parau, feruriraʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi te pae nō te faʻaturaraʻa. Haʻehaʻaraʻa. Terā te fā tāʻu e hinaʻaro hoʻi paʻi hōroʻa maitaʻi, faʻaʻite maitaʻi te mau tamariʻi hoʻi ra, teie nei, paʻi ʻite e paʻari roa, te mea, mea ʻohipa rahi roa haʻapiʻi, terā mau huru haʻapiʻiraʻa. Mea ʻohipa mea, nehenehe paʻi parau, parau paʻari paʻi terā. Mai te haʻapiʻi e te mau, mea, taʻata paʻari, mai te mau tupuna, mea ʻaito tau mātāmua, tā rātou haʻapiʻi iā mātou. Haʻapiʻi hoʻi te pae hoe vaʻa, mea haʻapiʻi atoʻa te mau, mea nehenehe parau, mau ʻohipa maitaʻi, terā ïa, faʻatura, faʻahaʻehaʻa, e ʻimi te rāveʻa, e hōroʻa, ʻōpere, ʻōpere te ʻite. Tamatoa, nehenehe ānei e haʻapāpū mai, mea nāfea ʻoe te oraraʻa i terā haʻapiʻiraʻa? Tē vai ra te taime tītauhia ʻoutou haere i niʻa i te vaʻa hoe, e te tahi mau taime i roto i te pāpaʻi, numera. Théorique, parauhia nā te reo farāni. Nehenehe parau, haʻamata vau, nehenehe mau te haʻamataraʻa, nā tō Carlos Perez haʻapiʻi iāʻu te hoe. E tā, e tō hoe mātāmua. I muri iho, tē vai ra hoʻi taʻata paʻari atoʻa nō Tautira, ʻo Papatahi. Teie nei, terā haʻapiʻiraʻa. Nehenehe parau e tūʻati maitaʻi terā manaʻo haʻapiʻi te hoe vaʻa, e te mau ʻohipa maitaʻi, terā ïa faʻatura. Terā ïa tāʻu i ʻimi ra te haʻapiʻi atoʻa teie nei. Haʻapiʻi te papa nā mua. Nehenehe parau roto hōʻē haʻapiʻiraʻa, nehenehe roto hōʻē hoeraʻa. Nehenehe parau, tē vai ra te ʻāfaraʻa nō te haʻapiʻi te hoe, terā ïa, numera. Teie nei, haʻapiʻiraʻa atoʻa, te mau ʻohipa maitaʻi, te nehenehe rave, mau mahana atoʻa. ʻIa, nō te pae hoeraʻa vaʻa. Nō te pae fare atoʻa, nō ʻutuāfare, tē vai ra atoʻa te mea pae haʻapiʻiraʻa. E ʻia mau, ʻia riro nei rātou, tamariʻi hoʻi ra, tāmau peu, peu maitaʻi, e nehenehe parau manuia, tōʻu feruriraʻa, tōʻu manaʻo, terā ïa, terā te fā tāʻu hinaʻaro hōroʻa i te mau tamariʻi. Māuruuru Tamatoa, i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa te tamariʻi, tā ʻoe mau pīahi, haere mai ra haʻapiʻi ʻoe iā rātou te hoe. I roto i tā ʻoe hiʻoraʻa iā rātou, nehenehe rātou ananahi e riro mai e mau ʻaito? Nehenehe parau e, ʻua haʻamata nei, parce que e ʻere nō teie nei tō tāʻu haʻapiʻi, tāʻu, nehenehe parau mea ʻō teie nei, mea faʻaineine tō parau ʻāpūpū. E mea rahi tāʻu e faʻaineine, mea ʻāpī roa rātou, 12 matahiti, ʻaore rā 13. E mahana ʻua riro mai rātou ʻaito. Teie nei ʻua riro nei rātou mau tiʻaraʻa teitei roa, terā ïa tāʻu ʻoaʻoa. Mea tāʻu parau ra mātāmua, e ʻere terā nō tāʻu faʻahiahia, e ʻere nō te mea mau fetiʻa nō tāʻu hinaʻaro. Terā, nō tō rātou tō peu. Mea, tāʻu paʻi hinaʻaro. ʻIa hōroʻa tō rātou, e ʻohipa maitaʻi tāʻu hōroʻa iā rātou, nō tō rātou tamariʻi, teie nei, terā ïa tāʻu fā mātāmua. E teie nei, nehenehe parau e, te mau tamariʻi ʻāpī teie nei, nehenehe parau māramarama atoʻa hoʻi, nō te mea, e mea haere te mau faʻaroʻo ʻāpī nō rātou. Teie nei, faut e ʻimi maitaʻi te rāveʻa, ʻia riro tō rātou tāmau peu maitaʻi. Tamatoa, nō te ʻōpaniraʻa, e aha tā ʻoe haʻapiʻiraʻa iā rātou, e hinaʻaro nei haere atoʻa e tītau terā parau tūʻite i teie mahana? E aha tā ʻoe haʻapiʻiraʻa iā rātou? Terā ïa, faʻaitoito e tāpiri ana mau, nō te mea e tere nehenehe rave noa te mea ʻohipa mai terā, e tere nehenehe ʻo tere tā faʻaitoito mai terā. Il faut atoʻa e mai terā ʻoia, ʻia hoe faʻaineine faʻaitoito maitaʻi, faʻaitoito, e faʻatura, faʻatura hoʻi fānauraʻa, mea nā reira hoʻi tāmata nei. E nō tō mea taʻi taro terā tūʻaro, nehenehe parau e, e ʻere mea ʻōhie, mai te mea hinaʻaro e tāpeʻa hōʻē faito teitei, terā ïa, e ʻere nō, haere noa mahana, pauroa mahana faʻaitoito noa e faʻaineine noa. Terā ïa, haʻapaʻari feruriraʻa. Tuʻu nei hōʻē fā mua iā ʻoe, faut e ʻimi rāveʻa e tāpeʻa.